Moin un vun Harten willkamen to de Plattcast Kulturtipps in Juni, leest vun Thorsten Börnsen. Mit acht Muskanten ut de ünnerscheedlichsten Musikrichten stellt Jochen Wiegandt en Programm op de Been, mit dat he de noorddüütsche Slagerszene orrig dörchpuusten will. Un ok dat Shanty-Dinkmal Hamborger Veermaster dörf in düt Repertoire natürlich nich fehlen. Ankieken un hören kannst di dat in de Karl-Schneider-Hall in Berner Heerweg in Hamborg-Farmsen an'n 26. Juni. De Komedie Leven in de Bood vun Karl Budich wiest de Nedderdüütsche Bühn in Lübeck. De Lübecker Dichter beschrifft in düt Stück dat Arbeitsleven in en lütt Kontoor mit dree Lüüd. Den Büroalldag un dat regelte Leven stellen twee Fruuns gehörig op den Kopp, de dor nie anfangen to arbeiden. Ok wenn dat Stück al 70 Johren oolt is, kann een dat ene oder annere ut sien Leven mit de Kollegens sacht weddererkennen. Ankieken kannst di dat an'n 2. Juni um Klock 8 un an'n 13. Juni um Klock 4 un Klock 8 in de Nedderdüütsche Bühn in Lübeck. An'n 2. Juni kannst di in't Docks in Hamborg Gogol Bordello ankieken. Dat is en Band ut New York. Se vermengeleert de traditschonelle Musik vun de Romas un Sintis mit Punk un Dub. Sungen warrt op Engelsch un Russ'sch. Un to de klassischen Punkband-Utstatten gifft dat en Akkordeon, en Fiedel un twee Dänzerinnen op to. Kunst, Performance, Theater un Lesen gifft dat för de Besökers an'n 3. Juni vun Klock 7 bit Klock 11 avends in't Altonaer Theater. Un dat hangt allens tohoop mit Österreich. Mit vun de Partie dat Salzburger Trio Zug, de Experimentalmusik ut de Bargens mit Akkordeon, Alphorn un Slagtüüch maakt. Mit dat Spektakel fangt in düt Johr twee Weken Altonale vun'n 2. bit to'n 20. Juni an. Dat Partnerland is in düt Johr de Alpenrepublik. James Rizzi sien Kunst maakt gode Luun. Sien Biller sünd groot un bunt, se hebbt wat vun Comics, un en beten sehn sien Kunstwarken so ut, as harrn Kinner se maalt. So lebennig un in alle Farven jumpen Minschen, Hüser un Autos dörch dat Bild. Nu warrt de Maler ut New York 60 Johr oolt, un dorüm gifft dat noch bit to'n 4. Juli in de Messehall 6 in Bremen en grote Utstellen mit 1200 vun sien Kunstwarken. Dat weren de Plattcast Kulturtipps för Juni, snackt vun Thorsten Börnsen.